Sanjo deh ko. Santai deh ah, nyo ko bakarajo panjang je. Nah. Ado urang mau pasan tadi, Bang. Ado, Bang. Ado urang mau pasan, dah, Bang. Makasih ya, Bang. Ya lah. Masuk, Bang, dulu dah. Masuk, Bang. Ngapa Bang sasak-sasak nah? Singgah rumah lu. Bang, dah berlalu, Bang. Tu dak banyak bana aku gorengan ko, ha. Kan bisa tu si Topik game ko tu. Iya, dia bajalan bulan-bulan sampai kini dah. Tu kama? Tantu dah, lah semenjak tahun baholak dah bulan-bulan dah. Tu baca balik. Tu bahalai. Ko abak ko dah banyak-banyak nak makan ko. Anak lain lah, anak di rumah, anak di rumah apa? Di rumah lakang. Tu masuk aja, Bang, lah. Oke lah, oke lah. Apolah. Oh, sudah mati, Pak. Nah, ado awak dah. Ado masuak lah urang batopi. Ah, nah, ado aden doh. Kok masuak urang dalam rumah. Yo cilako ko mapiak. Aduh, punyo bini, bini cilako mati den. Baca gue lah kau. Setengah jam lah. Udah, Bang, udah, Bang. Dia tu lah. Abang nak kerja lu, ada perlu. Yang penting patah nak bailah, apa kan lah buat sampean gua. Abang balik aja dulunya. Tadi Bang duduk lah. Abang dah capek lah. Baik, dah, Bang, dah, ya? Dah, Abang pergi langsung aja lah, dah capek lah. Ya, makasih ya, Bang. Yo. Sasak nak, Bang, mah. Apa sangai kau? Assalamualaikum. Ha. Bagi duit, Bang, Bang. Balik duit lah, ya. Nampak, Bang, sakian purnama. Pulang-pulang, Bang, iko baru. Pulang-pulang iko baru sabanta nak pulang, ah. Lah buek-buek je barangai. Alah, barangai. Anda pulang. Sabanta nak pulang, ya. Lun sampai lagi sabulan, ya, dah. Alah, babawa laki-laki kami. Batua mancang Abang, Bang. Elok nah Abang mangecek baliak tu jo dek mah. Bana pulo, yo, nak mangasai dan mangasai. Ndak itu doh, Bang, duduak lah, ko gorengan. Lamak, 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 lamak gorengan. Gorengan, dek. Ah. Lapa, Bang, nak duduak siko lah, makan gorengan dulu. Nak, yo nak pandai, nak mambuek, tapi ndak aja dah. Gorengan aja, Bang. Hah? Ado tadi nan mantan. Lamak, Bang? Yo, lamak lah. Nah. Dari sia? Nan badoa tu kan? Indak ado doh. Abang tu ha, mantan tadi siko. Lamak. Ah, lamak. Tapi nan badoa takana, Den. Gorengan nan dumbuek awak. Nan laki-laki tadi tu sia tu? Nan ma tu? Bana bobo naiak tu rumah kau mah. Inyo mambaok gorengan deh, mantan gorengan deh mari. Oh, gorengan kau? Oh, nan tadi den makan tu, bia lah kanyang puik den. Tu balampa-lampakan makanan abang, pi kecek abang lamak. Ndak buliah model tu doh. Makan je lah. Lamak yo lamak. Tapi ko dari sia ko? Ah, haram den makan ko mah. Aden ko bisa dimuntahan, muntahan ko mah ko. Haram baa lo dek bang ko ye, nak do ge. Ko dari selingkuhan dek, Bang, nak? Muncuang bang yo. Bana pulo nampak tadi mah. Bang Cibuan di sinan tu. Baru lun sampai sabulan dak pulang, wah, laki-laki dibaok naiak tu mah. Dah sampai sabulan dek bang do. Kalau labiah dari sabulan tu mahal aja. Tu aja apa tu, apa tu mah. Pada agama tu hal beda lo carito. Anak menafkahi bang, anak lahir dan batin bang, ah, anak bang tujuh bang telantaran, ah, magiah piti indak bang. Ah, kini ko bang tibo, tibo-tibo bang kamari lah manuduah urang selingkuh-selingkuh kai. Kama lah isi kapalo bang tu. Kadang bingung lah. Kalau dagih kok, untung sae pulang-pulang kamari, wak suguhan juo goreng. Payah wak mangecek jo abang ko nyo. Yo bana payah wak mangecek jo abang ko nyo ko. Susah ati wak deh. Kanai tuduah-tuduah panjang se nyo ko. Ko lah batahan salamo ampia sabulan ko, ko lah mujua ko mah. Ko dikecek tu nan malawan taruih je. Ha. Ko antah mano, antah mangari no. Tadongko lah mati ko. Ha, nak model tu doh. Tu lah. Milo. Apo ko, ha? Cap. Jadi baca-baca je. Dek apo lah, Bang, ko? Tania dah. Dek, capek lah. Dek, sakik, dek. Mangan lah, Bang, ko. Capek, capek. Indak. Capek, capek. Ah, sakik. Ah. Tantu dek, Bang, sakik ko. Dek, ko lah mau dek ko, ko namonyo KDRT ko. Ado laporan, Bang, beko. Caliak lah, utak kita, uka abak beko, ko nyo ko. Ah. Antu di den doh. KDRT, KDRT namo. Kalau Pak RT lu tantu di den mah. Pokoknyo mulai dari kini ko, barangkek kau dari rumah den. Apo? Nan sadang ngadek doh. Bang suruah den pindah dari tampek rumah koko ko. Lah iyo bana lupo, pikun bang ko, den baco bana sejarah koko ko. Jaleh ko tanah pambalian abak, wah. Pondasi apo bang buek ko, ha? Nak do piti bang ka 5000 rupiah mo apo ko, nak do lo? Tantu dek bang nak. Eh, iko lo kan musi awaknyo. Bah? Ayolah. Malupoan jaso abang dek. Pondasi yo abak dek mambuek, tanah yo abak dek punyo, kayu yo abak dek punyo. Tapi nan basi paku e, bah. Abang mambali. Kok ndak do basi paku umah ko mah, ndak tagak umah ko doh. Ah, bang ambiak basi paku. Ah, bang cukia-cukia lah basi paku nan talakek di ateh rumah ko, ko. Ah, bang ituang, jan sampai kurang kacik eh. Bang apo lagi ni? Wah, jan salah-salah lai. Dek basi paku tu mangko tagak umah ko. Lah, jan banyak lo bacot tu, Bang, lai. Basi paku, basi paku lah nampoan. Di dalam Minang ko mah, dima-dima laki-laki nan pai, ndak padusi doh. Bang lah laki-laki kan? Ha, Bang lah pai, manga awak suruah pai? Pai Bang siko nak. Oh, takah tu eh. Kalau pandai kini eh. Jadilah. Ndak mode tu dah, samo-samo pai, ndak buliah naiak ateh rumah ko dah. Kok nyampang naiak Adek ateh rumah ko mah, Bang tanggaan basi paku sado, tangga rumah ko mah. Tanggaan kini eh. Lah itu dah. Lah, Bang pai, Adek awas naiak. Pai lah. Pai lah, Bang. Ah, iyalah, jauah bana lo. Goreang dikinan tadi ka si Konan, tali tibo tindak ko. Ai. Yo, assalamualaikum. Piak. Oh, Piak. Ma urang ko? Urang ndak lo ado nampak lai tu. Piak. Oh, Piak. Urang je bak alun wang. Eh, ma urang ko? Tu, Piak, Piak. Indak. Ha. Dima inyo, ah? Apa, Pak? Ah. Baa lo ko, ah. Cek kida, cek suok baru judul apa? Terima tadi kau. Manga? Eh, siko lah, siko tuah, siko Gindo, Gindo, Gindo. Manga? Ah. Manga sinan kau? Manga sinan kau, lupa iya lah. Manga? Baa ko? Hei. Gindo tagak aja sinan aja. Eh, eh, eh. Manga ko, ah? Di dalam, eh. Gindo. Manga sinan tu? Ha, ha, ha. Baa, baa? Indak, bagi tobat tu aja. Eh. Baa? Diri eh ilang. Diri. Sampai taguliang-guliang di siko tadi, ada di siko, taguliang-guliang di siko. Baa ko takah ko, Gindo? Dia tiba-tiba pulang. Mana bulan, Bak? Manga, Bak, a salah anak Bak? Lun cukuik sabulan pulang lai, an, dibawa laki-laki ka ateh rumah, Bak. Eh, laki-laki baa lo? Ah, ada laki-laki dah, Bak, doh. Tu. Ah, indak ado, cek, Bak. Baa indak ado pulo. Awak nampak jo mato kapalo, Bak. Wak cibuak di suduik rumah tu. Ah, naiak laki-laki, ah, masuak lah, Bang, cek. Ah, makan duyan gek dibaso ni. Ah, indak setia lah. Baa indak ka berang awak dah, Bak. Lun cukuik sabulan wak pulang lai dah. Sia nampak Gindo? Pokok eh. Ndak ado lo, Bak, ndak ado doh. Nyo tibo-tibo berang-berang ai dah. Dia makan gorengan ni lagi, gorengan tu dia ilang, yang tu gelin-gelin, dia ilang dari siko pergi kos. Batang kila deh. Iyo bana je nya. KDRT tu ndak buliah dah. KDRT, KDRT tu yang cucu Abak batambah ajo. Gindo iyo bana je nya. Yo, baa dah, Bak, lai. Ha. Sabananyo, wak kalau sayang mah sayang jo nak Bak. Cuma parangai dibuek-buek lah, di bon nak ka. Iyo, sia nampak di Gindo kan manuduah ko ado urang eh, ado tantu urang eh. Awak di ndak tantu urang tu, ka wak tuduah, tapi laki-laki nampak. Abak tadi dari lapau, ado nampak si Konen tadi. Ah, bakiriman goreang tadi sasoi. Ka si Konen, si Wantan tadi. Agian, tolong agian ko, Gindo den pulang. Ah, agian ka, kalau nak sabuik ko, agian ka Ila ko di rumah. Goreang Abak dah? Ya, Abak tadi mah nyuruah manta goreang tadi. Batanyo lu, batanyo. Anak do ko lah. Ko Abak sakongkol ko mako samo anak Abak. Anda? Batuka. Bak nak pulo. Sakongkol baa lo. Eh, lai tahu di Gindo. Nan manyuruah Gindo pilang tu kan ambo. Tu Bak sakongkol baa lo namo eh. Eh, tadi lah diusia dek anak Abak, kecek Abak tu sato mambangun rumah ko doh. Tadi lah tuduah eh selingkuh. Kini ko Abak doh dituduah eh, basi kongko jo ilang. Panjang-panjang carito Gindo ko namo eh ko. Kau diambiak eh, basi paku nan tatancok di siko ko Abak mah. Tuka, tuka di Gindo ko. Eh, lai tahu Gindo. Nan rumah ko pondasi Abak buek. Iyo, awak tahu ya, Bak, pondasi Abak mambuek. Ha. Tanah, tanah Abak. Ha. Kayu iyo kayu Abak. Ha. Basi paku kan awak? Iyo, Gindo ka modal si paku je nyo mah. Iyolah, alah tu nyo, alah tu nyo. Diusia lah tadi dek Abak, ndak buliah di siko tingga. Bagak tu. Apa doa, Eh? Iyo, diusia lah tadi lah. Ha? Apa? Ini Honda B tu, ah. Kok gara-gara kau ni kalau bacakak anak, Abang anak, kau tadi lah mantan anak ni, kau, kuah. Ah, kau baa, ah. Iko laki-laki nan selingkuh. Iko kamanakan den. Tak selingkuh anak abang, ah. Batuka jadi Gindo itu mako eh. Awak jaleh itam di salamean, dah awak anu lo. Banyak lah gaya. Kau namonyo Bagindo kacang miang. Ah, jadi ko kamanakan Abak? Iyo, kamanakan Abak. Batanyo dulu, batanyo. Indak awak se baik, tadi dah. Salah awak, Bak. Mohon maaf awak, Bak. Salah, salah. Ni nampak maaf aja lah, cerai ni lah. Maaf Bang, Dek. Maaf Bang, Dek. Tadi lah. Bak, maaf, Bak. Iko cucu den ka batambah lo, caliak ko mah. Ah, paniang pulo den ko mah. Ah, bali minyak tu lah, ya.